Wan lakula tara maikisa, yawan lilia sa naiwa man nani kumi banira mai aisaia. Wan raitka nani Costa Rica refugiadoka baku kampañaka wal man nanira kli aula sa. Pos ba kaisa pain tanka briaia sa, ya refugiado sakaia sip sa. Wan kiamka luhpia nani Nicaragua wina Miskitu, Mayangna, Rama, Kriol nani bara Garifuno nani Costa Rica tasbayara balan nani ba ai tasbayara trabil nani bri kan taka baha nani sip sa refugio makabaia. Costa Rica gabamentka kiamka raitka kaina sunaia refugio makabaia ba wan raitka kum sa. Refugio ba makabaia ba sip sa fronterara apia kaka sin San Joséra. Costa Rica puliska wal prauma bara frontera luram bara witin nani sip Nicaraguara kli mai blikras sa. Kuna dia trabilka tawan aulma ba wiaia sa bara refugio sin makabaia sa. Yawan klir kaia sa refugio makabaia ba wan raitka kum sa. Anira yawan refugio ba makabaia sip sa? San José Uruca wi ba migración apiskara refugio makabaia apiska bara sa. Bahara waia kaka Parque Merced wina bus pahura nani kum alkaia purara migración ulban sa. Pas diara klir kaia ba refugio sakaia ba prisant pali sa. Sip refugio sakaia dukiara mai kulkras sa. Ya kulki kaka saura pali daukisa. Pas trip wauhkataya sakaia aulma taim yawan kos kiamka baku Miskitu, Mayangna, Rama bara Kriol bara Garifuno nani ba cita sakaia nit apia sa. Mundi, Tusdi bara Winsdi yawan sip sa waia migración apiskara bara bara wan wauhkataya ba dauki wankbia. Apis bilara wan dingkan taim drap kum bila kaikaia sa. Pat kasukam tanka laki kaiki kabia bara makabi walanka nani mai daukisa. Baha tilara mai walaisa ani fronterika bak dimram bara Costa Rica direcciónka sin. Wan srinka apu kaia sa ansa munaia ba. Bara wauhkataya dauki maikbia kabia, refugio kabia uplika baku Ispail ra wauhkataya nina ba DIMEX makisa. Wauhkataya pat bri kapram kuna tikram ar pyua luan kaka ar mai implikan kaka ar diwi pihni takan sa kaka ba lika cita daukaia nit kli sakaia kaka. Cita sakaia ba natka wal bara sa. Sip sa telefon numbika 1311 ra wini muni sakaia. Kuna ya winbia ba Ispail aisi kaia sa. Apia sa kaka asla takanka nani bara sa help mai munaia sip sa. Cita sakaia titan 7 wina ai kainara cita sakaia ba sin prisant sa. Gabament apiska nina refugio tanka laki kaiki ba naha sa. Unidad de Refugio apiska baha lika Dirección General de Migración y Extranjería gabamentka apiska tara kum ba nawa kum sa. Unidad de Refugio bilara sa, Visa Restringida y Refugio komiteka sin bara sa. Wauhtaya yabuma naha komiteka tanka laki kaikaia sa. Bankra refugio ba maikras kabia kaka maisam pakuya wina 3 days brisma apelación kum dingkaia baha lika visa restringida komitekara apelación ba Tribunal Administrativo Migratorio apiska laki kaikan kabia sa. Naha nina apiska nanira dia wima ba apis wala ar gabament wala wal sir munbia apia. Bara wan srinka apu wan trabilka aisaia sip sa wan tanka pain bribia dukiara. Apis wala nani refugio sakaia dukiara ta bri nani ba naha sa. Servicio Jesuita para Migrantes, baha WhatsAppka ba numbika ba 87 29 05 21 sa. Apis wala ba HIAS brisa, winaia sip sma naha numbikara, 800 44 27 271. WhatsAppka sin naha sa, 85 76 79 48 numbika. Apis wala ba ACNUR sa, prisant winaia sip sma naha numbika sa, 800 73 38 446 numbikara. Refugio makabaia auma bara brih waia sma, paspurtkam, sedulikam, nacimientokam wauhtaika, marit sma kaka, marit wauhtaikam. Luhpa 18 mani kau alkras brisma kaka, nacimientoka wauhtaika, apia kaka fe de bautismoka brih waia sma. Wauhtaia dia brisma ba wal sip sma waia. Wauhtaia kum sin apu kaka, Unidad de Refugio apiskara pramis taki sain munan, wauhtaika kum maikaia sain munma dukiara. Wauhtaia nani ba original, kopia bara lilkika sin brih waia sip sma. Refugio wauhtaika maiki lubia bara, taim wiria lubia taim sip sma waia dactilar ba, wan mihta snaika lilkika makaban kaia. Baha ba pulis apiska San José ra, Parque Central lamara bara waia sa. Baha saki wankbia sa. Wauhkamtaia dingkuma taim Unidad de Refugio ra witin nani Costa Rica karnetka kum maikisa. Nina ba DIMEX. Refugio makaban wauhtaika sa. Baha karnetka wal man sip sma wark takaia, kan wark adarka brisa, ispail bilara permiso laboral wisa. Baha wal sin man sip sma Costa Rica bilara taukaia trabil kumi sin apu, bara gabament apiska nanira waia dia kum laki kaikaia nitka brisma kaka. Sampla kum, pulis ra waia nit sma trabil kum laki kaikaia dukiara, barriokamra, OIJ apiskara waia sip sma DIMEXkam wal. Yawan nani ba wan raitka wala nani sin brisa. Nicaragua paspurtka brisma kaka sip sma kuntri walara wih balaia. Seguro brisma taim raitka manis brisma. Seguro ba satka satka bara sa. Kumpani kum wal wark takisma bara, kumpani aibapi ba, yawan selp aibapi ba, wark apu kabia sin. Yawan selp aibapi ba, selp wan warkka bri taim. Gabament aibapi seguroka sin bara sa. Seguro apu kabia sin, kuna daktar dimaia raitka bri nani ba, naha nani uplika sa. Tuktan nani, mairin kwihra nani, VIH brih uplika nani, emergencia kum brih uplika nani, aksident baku, emergencia lika ninkara mai kulkan kabia, daktar dimram ba mana. Kau pain tankam laki kaikaia kaka, ispail aisi uplika kum sip sa naha numbika nanira winaia. Teléfono prisant numbika sa, 800 73 38 446, apia kaka WhatsAppkara, 40 02 37 96. Yawan tingkika tara yabisa Unidad de Refugio ra baku sin ACNUR ra, refugio nahki sakaia tanka wan marikan ba dukiara. Tingkika tara yabisa Canadá embajadikara, kau pali ba Fondo Canadá para Iniciativa Local ra. Tingki pali al sutra.